Che fiacca! Segnô coscì cao. Ehi, pomma, ti è tornâ! Cöse? Oh scì, peu ëse, ti è resciuscitâ! Ti ti è feua. Ehi, pomma! No son unna pomma. Ehi, ehi, pomma! T'ò dito che no son unna pomma. E invece scì che ti è unna pomma, ti è rossa. Son rossa perché son unna tomata. Tomata? Ma ti è pægia a 'na pomma. T'ò dito che son unna tomata, veddi de no fâme vegnî un sciuppon de fotta. Dai, pomma, no stâte à arraggiâ oua. Te daggo un cäso che te fasso arriguâ pe tutta a coxiña. Ehi, ehi, pomma, ammia, gh'â fasso anche mi. Me incasso. Oh, ma ti devi ëse scemma comme a gamba rossa. Ma mi son un çetron. Me sa tanto che se te spellan, drento te treuvan e caghelle de ratto. Ti è pròpio unna patata. Se dixe tomata. Ti è abelinou. Ti è ti abelinou, te recheuggisse o Segnô. No sò manco cöse veu dî. Che ti pòsci marsî. Ma mi no son nasciua à marso, son nasciua à novembre. Oh, ma ti o sæ che, se te dovesse dî, ti è utile comme a nebbia à Busalla. Dove son stæta recuggeita mi no ghe n'é nebbia. Saieiva stou megio che t'avessan pestou co-i pê. E invece son chì à parlâ con ti. Ti è un çetron do belin. Ma ti ti è 'na pomma. Son unna tomata. Pomma. Tomata. Pomma. Tomata. Pomma. Tomata. Brilla tu. Eh? Oh, oh. O no vorrià miga sciaccâ o pomello, eh. Cöse succede se o sciacca? Aggiutto, pe piaxei. Bello Segnô, che se fa. À mi 'na cösa coscì no me poeiva mai succede, perché gh'ò a scòrsa ciù drua. Ehi, tomata, ti ti m'æ augurou d'ëse marsa, e invece ti ti è diventâ sarsa. A no te fa rie?